Листӧс Марта Сухарева велӧдіс неважӧн на. Висьталӧ, полыштіс, но ворсіс бура. Быд лун Марта кык да джын час фортепиано дорын. Но татшӧм мастер-классын петкӧдчӧ медводдзаысь. Эти мастер-классы очень важны, потому что мы видим мнение с другой стороны. Тайӧ мастер-классъяс ёна колӧны, ми аддзам мӧд видзӧдласъяс. И кытчӧ ми кӧсъям пырны велӧдчыны. Тайӧ профессиональнӧй тӧдӧмлун, выль кужӧмлунъяс. И мастер-класс дырйи тэ ставсӧ гӧгӧрвоан. Марта водзӧ кӧсйӧ велӧдчыны вузын. Гнесиных нима академияын велӧдысьяслысь видзӧдлас ёна кывзыны кӧсйис. Ошкисны и сӧветъяс сетісны. У тебя очень хорошо получается в более каких-то кульминационных моментах вести эту фразу. Самый первый поворот. Да? Тут очень важно себе представить, как бы это прозвучало, например, на виолончели. Андрей Дубов Гнесиных енбиа школаын кыдзи велӧдысь медводдзаысь петкӧдчӧ. Прӧйдитіс уна конкурс да мастер-класс ачыс. На конкурсах сейчас такая сложная идёт система. Конкурсъясын ӧні зэв сьӧкыд система. Мыйӧн бура ворсас, унджык вермӧмлань позянлун. Та вӧсна унджык мастер-класс колӧ. Мыйӧн унджык велӧдысь пыр мунас, сыӧн бурджык. А теперь чуть-чуть легче, а звук ближе. Ла-ра-ди-ра-да-ра-да-ра, как будто разговариваешь. Три, четыре. Донъявны позянлун да босьтны профессионалъяссянь консультацияяс. Корӧны мастер-классъяс оз сӧмын студентъяс, но и искусствояс гимназияын велӧдчысьяс, а нӧшта найӧс содтӧд тӧдӧмлунъяс босьтысьяс. Академияын велӧдысьяс серти, колӧ велӧдны оз сӧмын техникаӧ, но и русӧ кыпӧдны челядьлысь. Всё-таки главная идея мастер-классов, на мой взгляд, заключается в том, чтобы зажечь огонь. Мастер-класслӧн шӧр могыс — ӧзтыны би. Кутас кӧ сійӧ кусны, отсавны кагалӧ, кытчӧкӧ туй индыны, енбиалун. Ӧткымын велӧдысь Сыктывкарын абу нин медводдзаысь, и шуӧны: культура олӧм тані пуӧ, а енбиа том йӧзыс зэв уна. Привлекательно то, что здесь жизнь всегда бурлит и кипит. Это немножко даже удивляет. Тіян тані олӧмыс пуӧ, тайӧ весиг неуна шензьӧдӧ, войвылӧ воан, ставсӧ быттьӧ шыльӧдӧ, а тані тіпкӧ ставыс, сьӧлӧм моз. И тайӧ тӧдчӧ студентъяс серти, мый локтӧны мастер-классъясӧ. Водзӧ нӧшта кык мастер-класс, енбиа школа подулын нуӧдасны и кык концерт. Февраль 20-ӧд, 21-ӧд лунъясӧ. Найӧс дасьтісны Гнесинкаысь велӧдысьяс.